Sho yin mwa Berom, neha vwel e ji lɛm Berom, mi mwat basa mo Yakubu Dungyang, ma si tɛ dop ɛ mi hin hwɛ not wok lang ha mo ji gesi yunung. Ko gyam na mi hwo basa neha mo, mi simi na tang arang sal bedara de bengwɔ nemin na si gwa ji jeng yemo rɛt. Ka he hwey hi sangal e lɔ bagat na da mɛ de ne mɛ yaga jeng yaga tɛn vyɛ so. Ko mi hwo basa mo ji reza de na hwey na gabik lagwi jɛrɛ ano. Bemat de ba si tugus na bi wɔ kya chuna, ko jeng o yaga vey de bum gwa rangal la sogo tuk-tuk-tuk e ra gwey, ko jeng de bum gwa mo gwa ba ye lɛ ko be ba sɛ rwangat. Ko yɛn o de bemat de ba vɔk reto e ra tɛt ha kasa e vwel Plateau de be tanga na PLASIEC na sɛn belasara, ba ye wɔgɔ kɛ ba ga pat mwa neza kyuruk ne bemat vemo de yɛn a vɛ de be ba twa e ra tɛt ha kasa nelɔ kwɔn fwom vwel ne sɛlo ni vwel Plateau de be ba ra kasa hemo e ji shey hemo, shey he 2024 e ji pwel gun 10 gwa vɔk pɔlɔ 9, visis. Ko ba ye jeng a yemo de ba ga tɛ yɛ yaga ano kawɛ mwat yɛ kyɛ na wɔ di kɛ za mɛ ha nusu tɛng rɛt. Ko yɛn a ye hwo tɔk wɔ e gul jwɔt na rang mɛn de hwo di neza nemo, ko kwɔn hemo be tang hɛ na cɛn belasara a http://plasiec.ng/candidates. Ko yɛn a ye wɔgɔ neza nemo de ba pat nɛ na si e vwara tɔlɔl e kwɔn fwom PLASIEC o, ko kwɔn fwom PLASIEC o na vemo de ba tɔk hɛ wɛt ha si e kwɔn hin 7 e gwong Mark Samchi e Jos. Ko yɛn a ye neza nemo rɔng na ti si e mwa nelɔ kwɔn fwom vwel Plateau mwa, ba ga tɛ nɛ e ka hɛ kwɔn yaga na bemat ven de bi wɔ di kɛ neza mɛn na nusu tɛng rɛt de bi wɔrɛ bɛ di ra beyis mɛn. Ko yɛ mwat shara neha mɛn gbɔng o bak van mo Koro Yakubu a ye kɛ kawɛ mwat de simi ra bak a mwan de simi a. Ko yɛ wɔ dey-dey ra wa bɛrɛng neza nemo ji nehwɛ de tɔk kwɔn de za mwat mɛ de simi ra he si. Ko yɛ ba bak a mwat mɛ kasa jeng de bi ba nusu de bi ba pɛl durum ga simi de bi ye ke. Ta yin jeng a yemo yaga vey kawɛ mwat a wɔ de wa bak a mwan de simi jeng chuna mo yaga nusu pau ko kawɛ mwat a twa gak. Ko ye kɛ ka yin ni simi mwat min de ni simi kin ra kasa hemo tɛng na ba du vwel yaga mwan de hwit ɛ de rap shak re twa. Ko du hi tabak hɛ naka-naka arɔng. Ko yi hemo wuru wɔ vɔk a he yey pyɛng yaga kawɛ da na neng wɔ de hwong mɛ kɛ hwey mɛ ha ras, ko ha si kya lɔ to mɛ ha si pyɛ yey pyɛng. Yɛ ano de ga si yey pyɛng a hɛ de ha si na belɔ Joseph Nangle de e ra fwom e PRTV. Yɛ Nangle mo de a si tɛ hwong mɛ Nandi vɔk e lɔ weneng. Ko yɛ Joseph o mwat yis na neha mot a ye kɛ a jam na wot ra begwong ven de mwa pyɛ de ba ha ya si tɛng yaga na wot di wɔgɔ kwɛngɛl gwa mo gwa si naka. Ko yey pyɛng ya shilak sede si arɔng remo de belɔ mɛ na besa mɛ na bemat vwari mɛ mwa hɛn ba tula hɛn myak de bi wut a yɛ bama e jeng de ba si jɔgɔ tɛ hwong mɛn e yey. Ko yɛ gwel o Nandi de a tɔrɔ hɛn e ji berugul kal-kal de gwey pwas de a nusu mwa de nɛp dɛrɛp-dɛrɛp de behwi mɛ de ba wut a yɛ bama de ba yel e kwɔn jɔgɔ yemo na ra ye gyɛs-gyɛs-gyɛs e mwa bayis kawɛ mwat de ba bɛrɛng hɛn mwa. Ko yɛ dara gwel o Joseph Nangle na neng mɛ Josephine mwa hɛn ba ye kɛ yey pyɛng mot ya shilak sede si yaga hwong mot a nɔng ot kyen wɛt, ko jeng ya ga vey de wot a tɛ gwong wot a vɔk yey pyɛng yaga ano. Ko mwat gufwa sangal e kwɔn tula hemo de a si mwat nuyel mwa bemat shara neha vwel e vwel Plateau, Ayuku Pwaspo, a ye kɛ e ga si yey pyɛng a hemo, ko pyɛ yey pyɛng na kawɛ da na neng a di hwong mɛ kɛ sɔ mɛ a ga ras de be ra yɛ won tɛ vɔk a lɔ weneng, ko a hwɔrɔ gwel o du a ye kɛ yɛ sa tɛk yaga ra weneng mɛ he twa gak arɔng. Ko sam Dagwe womo de e yɛ mwat nuyel e COCIN LCC Tudun Wada, Da Luka, a ye kɛ mwa bemat a jam na be lɔk nelɔ mɛn e ra tɛt Kristi yaga ye ano zɔng de neweneng de nelɔ ne tɔk twa ko kawɛ mwat a rangal de vɔk yey pyɛng na mwɛ na be ra pyɛ de Dagwe e simi. Ko e bama hane be ha lɛlɛ de ba dak lɛlɛ e kwɔn o fɛnglɛ-fɛnglɛ na ney mwa de na ra lɛlɛ yaga yey pyɛng gwel o. Ko ba ra gwel o won arɔng e bama kwam tuk de ba yɛrɛ, ko yi bama mo kawɛ mwat a jak tare e tyɔng yi yey pyɛng, yaga nerat nem mo de na sɛ ɛn e jeng jɔgɔ yemo arɔng tɛ gwel vɔk a gwong. Ko mi ye Dagwe wɔt a yɛ vɔk a lɔ rwangat mɛ tyang, ko Dagwe nang ɛn sangal netyang arɔng. Ko yɛ hemo Berom, mi yɛ ma ka vey yɛn ɛ basa neha vwel e ji lɛm Berom. Ka sede Dagwe wul da wot e gɛsi me hak sede yunung hi yel, ma rangal a ti ba vey yin da yɛgɛt o shak mɔ mɔ yɛ. Ko mi Yakubu hwɛ Dungyang na nelyɔp ma si te pɔlɔ mi hin tyang a mwa Berom, Dagwe sɛlɛ.